اور نام نہاد پننٮ۪ن پانن اہل حدیث۔ اتھ منٛز چھُ، اتھ چھُ ناو تھوٚو تہٕ بنیو ولی۔ مگر ناو تھاونہٕ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ ولی اللہ بنان کینٛہہ۔ اگر کٲنٛسہِ ناو ولی اللہ تھاوو، سُہ بنیا ولی اللہ؟ نہیں، ولی اللہ نام سے نہیں ہوتا، کام سے ہوتا ہے۔ اتھے پانس اہل قرآن، اہل حدیث، پتہٕ دپہِ بہٕ بنیو ذریعہ حدیث، ایسا نہیں ہے، یہ ایک دھوکہ ہے۔ دپیو کٔمۍ تام، ہے، تُہۍ چھِو دپان سورُے قرآن چھُ نعت۔ نعت گوٚو نبی سٕنٛز تعریٖف۔ یوٗتاہ ٹینشن کیٛاہ چھُے؟ دوٚپُن، تبت یدا کتہِ چھُ نعت؟ یہِ چھُ ابو لہبس ووٚنمُت، بُرٕ بلا آمُت وننہٕ۔ یہِ چھُ ووٚنمُت ابو لہب، اَتھٕ پیٚیہِ ؤسۍ۔ یہِ کتہِ چھُ نعتِ نبی؟ مےٚ دوٚپُس، بیک گراؤنڈ پرُس، شانِ نزول پرُس، ژےٚ تری پانے فِکرِ، یہِ چھُ نعتِ نبی۔ نعتِ نبی چھُنہٕ مقصد صرف نبی صٲبنہِ ذاتٕکۍ صفت بیان کرٕنۍ۔ نعت چھُ نبی صٲبنٮ۪ن دشمنن بُرٕ بل ونُن، یہ بھی نعت مصطفیٰ ہوتا۔ ابو لہبس کیٛازِ ووٚن خۄداین اَتھٕ پیٚیہِ ؤسۍ؟ تٔمۍ تُلا اتھٕ، خانہ کعبہ ہیوٚتنا لُڑاوُن؟ تُہۍ چھِو حض ہُشارٕے، تھٔکوٕ ما؟ ہاں؟ ابو لہبن لُڑووا یِمو سۭتۍ خانہ کعبہ؟ نہیں، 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 نہیں۔ أمۍ تُلۍ یِم اَتھٕ بے ادبی منٛز نبی پاکس، دوٚپُن، "تبا لک، معاذ اللہ، یا محمد۔" دوٚپُس میٲنۍ خۄدایَن، میانہِ نبی، جواب دیٖزٮ۪س نہٕ ژٕ کینٛہہ۔ اگر أمِس بے ادبس ژےٚ جواب دیُتُتھ، یہِ بنہِ حدیث۔ یہِ بنہِ۔ اور نام نہاد پننٮ۪ن پانن اہل حدیث۔ اتھ منٛز چھُ، اتھ چھُ ناو تھوٚو تہٕ بنیو ولی۔ مگر ناو تھاونہٕ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ ولی اللہ بنان کینٛہہ۔ اگر کٲنٛسہِ ناو ولی اللہ تھاوو، سُہ بنیا ولی اللہ؟ نہیں، ولی اللہ نام سے نہیں ہوتا، کام سے ہوتا ہے۔ اتھے پانس اہل قرآن، اہل حدیث، پتہٕ دپہِ بہٕ بنیو ذریعہ حدیث، ایسا نہیں ہے، یہ ایک دھوکہ ہے۔ توجہ چھا مےٚ کُن؟ دوٚپنس، میانہِ نبی، اگر جواب ژٕ دِکھ، یہِ بنہِ؟ ییٚلہِ یہِ حدیث بنہِ، ییٚمِس نہٕ وضو بناونٕچ تہِ آسہِ پتہ، سُہ تہِ بیٚہہِ دُکانس پٮ۪ٹھ حدیثن پٮ۪ٹھ بحث کرنہِ۔ اڑٮ۪ن چھِنہٕ حدیثن ہٕنٛدۍ قٕسم پَیی۔ ہے، یہِ چھِ ضعیف حدیث۔ أمِس ییٚلہِ دَپو ضعیف کیٛاہ گوٚو، واللہ اگر پتہ چھَس آسان۔ ہاں، تھوٚمُت یاد، مولویَن بٔرٕس چِپ دٮ۪ماغس منٛز، ضعیف، ضعیف، یِمو چھُ صرف تھوٚمُت یاد۔ ییٚتہِ تہِ یِمن عظمتِ رسول یی سمجھ، بس ضعیف۔ ژھوٚٹ فارمولا چھُ یِمو تھوٚمُت یاد، ژھوٚٹ فارمولا۔ سٲنۍ چھِ بِچٲرۍ گابرن، ظٲہرہ چھُنہٕ یہِ کُنے۔ سانٮ۪ن چھِ بِچارن دٔستی پٮ۪وان فِکِر، ہے، یہِ چھُ ضعیف۔ حدیثن چھِ واریاہ قٕسم۔ تہٕ دوٚپنَس، میانہِ نبی، اگر ژٕ جواب دِکھ، یہِ بنہِ۔ ہاں۔ ییٚلہِ یہِ حدیث بنہِ، لُکھ بیٚہن وتن پٮ۪ٹھ بحث کرنہِ، چانٮ۪ن حدیثن ہُنٛد معیار مقام کرن کم۔ چٲنۍ عظمت گھٹاون، چون مقام و مرتبہ گھٹاون وٲلۍ ڈٹوک آسن ونان، یہِ چھُ ضعیف تہٕ یہِ چھُ من گھڑت، یہِ چھُ باقٕے باقٕے چیٖز۔ نا نبی، جواب تو نہ دینا، تو جواب دے گا، حدیث بنے گی، لوگ بحث شروع کریں گے، کس قسم کی حدیث ہے، کس درجے کی سند ہے، کون سا راوی ہے، بحث میں پڑ جائیں گے۔ حبیب، جواب تو نہ دینا، ایسا جواب دے دوں گا، قیامت تک بحث کرنے کی گنجائش نہیں چھوڑوں گا۔ تبت يدا ابی لہب و تب۔ اے ابو لہب، یِم اتھٕ پیٚیِن ابو لہبس ؤسۍ، یِم میٲنِس نبیَس کُن بے ادبی منٛز تُلن۔ کٔمۍ ووٚنُس؟ أسۍ چھِ بار بار ونان، نماز پٔرِو۔ یُس نبی صٲبُن محب آسہِ، یہِ گژھِ نہٕ بے نمٲزۍ آسُن کینٛہہ۔ اصلاحی واعظ بوزنٕے، مےٚ چھَنہٕ وٕنکٮ۪س ضروٗرتھ اَمِچ کینٛہہ، مگر بہٕ کَرٕ اَکٕے کَتھ، یُس پٔزۍ پٲٹھۍ نبیَس سۭتۍ محبت کَرَن وول آسہِ، یہِ گژھِ نبی صٲبنِس پرٛٮ۪تھ محبوب چیٖزَس سۭتۍ محبت کَرُن۔ نہ بَڑِ دِتُو نہٕ جوابٕے۔ یُس نبیَس سۭتۍ پٔزۍ پٲٹھۍ دِلی محبت کَرِ، أمِس گژھِ ہا نبی صٲبُن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ، یُس نبیَس چیٖز پسنٛد آسہِ، محبوب آسہِ، أمِس محبس گژھِ ہا سُہ پسنٛد آسُن۔ میٲنۍ نبیَن دوٚپُے، میانٮ۪ن چشمَن ہٕنٛز ٹھنڈک چھِ نماز۔ وَن وۄنۍ، یہِ کۭژاہ ٹٲٹھ نبیَس یہِ نماز؟ تہٕ عاشقن گژھِ نا یہِ ٹٲٹھ آسٕنۍ؟ تَلہ، أزۍ کٔرِو یَتھ عظیٖم شان محفل منٛز عہد، اگر نمازن منٛز کوتٲہی گژھان چھِ، أزکہِ پٮ۪ٹھ کرو نہٕ أسۍ کوتٲہی وۄنۍ کینٛہہ۔ پنجگانہ نماز پرو أسۍ پابندی سان انشاءاللہ۔ نہ پتہٕ پٮ۪ٹھ برونٛٹھ تام کرن سٲری دۄشوے اَتھٕ کھڑا انشاءاللہ الرحمان۔ اللہ تعالیٰ بنٲینو پکے سچے نمازی آپ کو بنائے انشاءاللہ الرحمان۔ یہِ کوٚر مےٚ اَمہِ موٗجوٗب گُزٲرِش، أسۍ چھِنہٕ معاذ اللہ نمازو نِش دوٗر کینٛہہ۔ أسۍ چھِنہٕ عباداتو نِش، سٲنۍ اہل سنہ والجماعت، نمازیں بھی، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز۔ مگر أسۍ چھِ ببانگِ دُہل ونان، قرآنس منٛز چھُنہٕ صرف نماز پرنُکُے یوت حکم کینٛہہ، ایمان اننُکُے یوت حکم کینٛہہ۔ ایمان اننہٕ سۭتۍ چھُ ایمان بچاونُک تہِ حکم ضروٗری۔ ایمان اننہٕ سۭتۍ چھُ ایمان بچاوُن تہِ ضروٗری۔ ایمان اننہٕ سۭتۍ چھُ نبی پاکن ہُنٛد تعظیم کرُن ضروٗری۔ اور نبی صٲبنٮ۪ن دشمنن دشمنی کرنُک تہِ چھُ حکم۔ تُہۍ گٔژھِو حیران یتھ کتھِ پٮ۪ٹھ، اگر وۄنۍ یتھ محفل منٛز معزز شخص چھِ ییٚتہِ بِہِتھ، چھِنا؟ عظیٖم شخصیات چھِ۔ یِمو بُزرگ شخصیاتو منٛز اگر وۄنۍ وۄتھِ کانٛہہ تھوٚد، ییٚتھس کرِ کانٛہہ بے ادبی، کانٛہہ لۄکُٹ لڑکہٕ یا بیٚیہِ کینٛہہ، أمِس دَپہِ معاذ اللہ زِنہُک۔ بے عزتی کرٕنۍ گٔے ٹھیٖکٕے، مگر یہِ لفظ وَنُن گژھِ، باسِوا تۄہہِ ٹھیٖک؟ نہ، ؤنِو سٲری، باسِوا ٹھیٖک؟ ادب ہیٚچھنایَس، ادب ہیٚچھنٲینَس، تربیت کٔرنَس، مگر ییٚلہِ محفل منٛز معزز شخص تھوٚد وۄتھِ أمِس دی کرٛیکھ، ہے زِنہِک، ؤنِو اَسہِ لگیا یہِ ٹھیٖک؟ بیدار گٔے، ؤنِو یہِ برابر کینٛہہ؟ ٹھیٖک باسیا یہِ؟ أسۍ دَپو، جناب، تُہۍ چھِو معزز، تۄہہِ پَزِ ہے نہٕ یُتھ لفظ استعمال کرُن کینٛہہ۔ مگر اگر خۄدایَن یُتھ لفظ آسہِ ووٚنمُت، خۄداے سٕنٛدِ کھۄتہٕ ہیوٚر ما چھُ معظم کانٛہہ؟ ؤنِو سٲری، اگر ربنٕے یہِ لفظ ووٚنمُت آسہِ، بیٚیہِ نہٕ اورٕ یورٕ کینٛہہ، قرآن میں کہا ہوگا، بتاؤ، کیا بتاؤ گے؟ قرآن دپان، رب دپان، بہٕ کرٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز منسوخ، منساو بہٕ، مگر نبی صٲبنِس گستاخس منساو نہٕ بہٕ کانٛہہ چیٖز کینٛہہ۔ ولید بن مغیرہ سُنٛد گژھِ پرُن نون والقلم، 10 عٲب کرنس بیان، ییٚلہِ أمۍ اکے لفظ ووٚن مجنوٗن نبیس، اللہ تعالیٰ ہن کٔرۍ 10 عٲب بیان أمۍ سٕنٛدۍ، 10 آیس برابر، مگر دٔہمِس پٮ۪ٹھ چوٗکیو ییٚلہِ خۄدایَن دوٚپُس، "عتل بعد ذلک زنیم"، یہِ چھُ ولدِ زنا۔ یہ قرآن میں سنا رہا ہوں۔ أسۍ چھِنہٕ دپان نماز احکام چھُ قرآنس منٛز، لیکن قرآن یہ بھی ہمیں سکھا رہا ہے، اگر نبی سۭتۍ ذرا بھر بے ادبی گٔے، سمجھ لینا تمہاری نمازیں کام نہیں آ جائیں گی، تمہاری عبادتیں کام نہیں آئیں گی۔ خدایَن ووٚن أمِس ولدِ حرام۔ کٔمِس؟ نبی صٲبٕنۍ بے ادبی کرن وٲلِس، أمِس خۄدا وَنہِ ولدِ حرام۔ مےٚ دِیِو جواب، أسۍ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو رعایت کٔرِتھ؟ اوے ما ووٚن محدث بریلوین، دوٚپُن، غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل۔ دوٚپنے، دشمن احمد پہ شدت کیجیے۔ یہِ چھا قرآن شدت کران کِنہٕ نہٕ؟ ؤنِو سٲری، قرآن چھا ونان؟ یُتھ لفظ ونُن، یہِ چھُنہٕ پننِس مٲلۍ سُنٛد اولادٕے۔ وجہ کیٛاہ؟ أمۍ ووٚن نبیَس، ژٕ چھُکھ مجنوٗن۔ مجنوٗن۔ 10 أمۍ سٕنٛز بد خصلت کرِ قرآنن بیان، مگر دٔہِم ونٮ۪س، یہِ چھُنہٕ مٲلۍ سُنٛد جٲیِز اولاد۔ اور یہِ گوٚو تحقیٖق کرنہِ گرٕ۔ أمۍ ووٚن ماجہِ، تھٲوٕن تلوار گردن پٮ۪ٹھ، دوٚپنَس، "جلدی وَن۔ مےٚ کٔر أڑ غلطی، مےٚ وَنیو حضوٗرَس مجنوٗن، اورٕ آیہِ نَو عٲب، یِم چھِ نَوَے مےٚ منٛز۔ یہِ مٲنۍ مےٚ، مگر یَتھ دٔہمِس پٮ۪ٹھ گوٚو مےٚ سوال کھڑا۔" دوٚپنَس، "کیٛاہ دٔلیٖل چھےٚ؟" دوٚپنَس، "مےٚ ووٚنُکھ اَپزیور تہِ، مےٚ ووٚنُکھ دھوکہٕ باز تہِ، مےٚ ووٚنُکھ یتیٖمَن حق کھٮ۪نہٕ وول تہِ، مےٚ ووٚنُکھ تُرُش مِزاج تہِ، مےٚ ووٚنُکھ ییٚمہِ ییٚمہِ آیہِ، یِم سٲری چھِ مےٚ منٛز۔ یِم گٔے قرآنن کٔرۍ یِم بیان۔ مگر اَکھ بیان آو تیُتھ، بہٕ گوس حیران، یہِ چھُ دَپان، یہِ چھُکھ زِنہُک۔ لہذا یہِ چھے ژےٚ وَنُن، یہِ چھُے؟" موج تہِ ٲس بڑٕ ترٛکڑے، دوٚپنَس دَپان، "گژھ، تلوار ہٹاو، بے غیرت انسان ہے۔ ژٕ چھُکھ مےٚ کھوژناوان؟ جو محمد نے بولا، سچ بولا اس نے، غلط نہیں بولا ہے اس نے۔ محمد نے جو بولا، سچ بولا۔" أمِس گٔے تھرتھراہٹ پٲدٕ، دوٚپُن، "اچھا، ژےٚ کیٛازِ کٔرٕتھ یہِ غلطی؟" دوٚپنَس، "مول اوسُے نامرد، بوٚڑ دولت وول۔ مےٚ دوٚپ، یَتھ دولتَس وۄنۍ خبر کُس حقدار، تہٕ مےٚ کوٚر غلط، تو پیدا ہو گیا ہے۔" محققین گٔے سینرس، دوٚپُکھ، یُس تہِ نبی سٕنٛز بے ادبی چھُ کران، یہِ چھُنہٕ مٲلۍ سُنٛد اولاد آسان کینٛہہ۔ یہ لے لو بات، یہ یاد رکھو، کام آ جائے گی۔ دوٚپُکھ، اگر کٲفِر آسہِ، مُشرِک آسہِ، یہوٗد آسہِ، نصرٲنۍ آسہِ، جو بھی ہوگا، اگر صحیح نکاح سۭتۍ یہِ پٲدٕ گوٚمُت آسہِ، جس مذہب سے بھی ہوگا، کم از کم نبی سٕنٛز بے ادبی تہٕ گستاخی کرِ نہٕ یہِ کینٛہہ، ییٚلہِ یہِ جٲیِز نکاح سۭتۍ پٲدٕ گوٚمُت آسہِ۔ اگر أمۍ بے ادبی کٔر، قرآن کی اس آیت سے ثابت ہے، وہ اپنی باپ کی جائز اولاد نہیں ہوتی ہے، وہ بھی گستاخ ہوتا۔ بے شک، بے شک، سبحان اللہ۔ اسی وجہ سے وہ ایسی جرأت کرتا ہے کہ نبی کی گستاخی کرتا ہے۔ تو محدث بریلوی نے کہا، جو نبی کا گستاخ ہوگا، اس کے ساتھ کون سی مروت ہے؟ کون سی مروت ہے؟ دشمن احمد پہ شدت کیجیے، ملحدوں کی کیا مروت کیجیے، غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی، شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب، اس برے مذہب پہ لعنت کیجیے۔ ٹھیک ہے، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، آیتوں سے ملاتا۔ توجہ، توجہ سے، ذرا پیار سے سبحان اللہ بولیے۔ قرآن مجیدس کُن توجہ، نبی کریم تھیون خیالس منٛز۔ آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ قرآنس منٛز چھِ تعریف چانہِ موجود، بہٕ پرہے آیے یا محمد، اللہ صلی اللہ علیک یا رسول۔ السلام عليك يا حبيب اللہ۔ دَپُس، حیات النبی مانن چھُکھا مانان؟ مےٚ نبی کیٛاہ فرموو؟ میون حیات خٲرٕے۔ میون ٹاٹھ نبی حیات آو سمجھ، مگر یہِ ممات۔ دوٚپُن، ییٚلہِ بہٕ قبرِ منٛز آسہٕ، تُہٕنٛدۍ اعمال آسن مےٚ نِش یِوان پیش کرنہٕ۔ اڑٮ۪ن ہٕنٛدۍ عملہٕ آسن رٕژٕ، اڑٮ۪ن ہٕنٛز آسن خراب۔ تۄہہِ منٛز کُس کُس چھُ یژھان، ییٚلہِ میون نامہ اعمال نبی وٕچھِ، تٔمِس گژھِ خوشی گژھٕنۍ؟ آیہِ تیٲری؟ یہِ چھُ ییٚتھی عہد تۄہہِ کرُن۔ اعلیٰ حضرت پیوٚم یاد، دوٚپُن، دن لہو میں کھونا تجھے۔ المیہ تہٕ افسوس چھُ ییٚمہِ چیٖزُک، سٲنِس مُسلِم سماجس منٛز چھِ کرکٹ گراؤنڈ، کھیل مٲدان لچھِ بدیو لوٗکو سۭتۍ بٔرِتھ تہٕ ہوٹنگ چھِ آسان چلان، مگر اذانیں ہو رہی ہے، ہماری مسجدیں ترس رہی ہے، تڑپ رہی ہے، خالی پڑی ہوئی ہے، کوئی نمازی مسجد میں نہیں آ رہا۔ ییٚلہِ یِہوٚے عمل نبی صٲبس نِش قبرِ منٛز پیش گژھِ، تٔمِس گژھِ نا تکلیف اَمہِ سۭتۍ؟ پتہٕ کَمِکۍ عاشق چھِ أسۍ؟ پتہٕ کَمِکۍ وفادار چھِ أسۍ؟ صحابی رسول آو حضور ہٕنٛدِ خدمتس منٛز۔ صحابہ چھِ بِہِتھ أنٛدۍ أنٛدۍ۔ یہِ آو اَمہِ پتہٕ، أمۍ کٔر سلام، نبیَن دیُت نہٕ سلامہِ جوابٕے۔ یہِ تڑپیو۔ حضورو پھِر روے بیٚیِس طرفس۔ یہِ آو اَمہِ اندٕ، السلام علیکم، حضورو پھِر ییٚمہِ اندٕ روے۔ یا اَمہِ اندٕ یہِ چھُ بار بار یہِ بنیو اورٕ یورٕ دیوانہٕ۔ دوٚپُن، نبی، مےٚ کیٛاہ غلطی، مےٚ چھُنہٕ سلام جوابٕے دِوان۔ أمِس چھُ نا پتہ نبی ناراض گژھُن یہِ کوٗتاہ خطرناک مسلہٕ چھُ۔ کٔمۍ تام صحابن دیُتُس اِشارٕ، دوٚپنَس، ہے صحابی، أمۍ نبیَن ہے چھُ مردن ہٕنٛدِ خٲطرٕ سۄن لاگُن حرام کوٚرمُت، ژےٚ چھے سۄنہٕ سٕنٛز وٲج لٲگِتھ، شاید چھُے نہٕ اَوَے نبی دِوان سلامِ جواب۔ تِم بے غٲرت مرد یِتھ نہٕ میون ہتن ناراض گژھِو، بہٕ چھُسو اصلاح کران۔ یِم کورِ مالٮ۪ن سۄنس ڈیمانڈ چھِ کران۔ لچھ بزے کورِ گٔے اوور ایج، تِمن چھُنہٕ خاندرٕے گژھان، کیازِ تِمن چھُنہٕ داج، تِمن چھُنہٕ سۄن، تِمن چھَنہٕ دولت، تِم چھِ غریب گھرانن ہٕنٛز۔ یِہوٚے چھا مسلم سماج تہٕ یِہوٚے چھا اَسہِ نبی صٲبٕنۍ ذمہٕ دٲری ترٲومٕژ؟ یِہوٚے چھا أسۍ مسلمان؟ زایہِ مسلم ماجن، لٔگۍ پتہٕ رسم و رواجن۔ سنت چھِ سٲری مٔشراوان۔ ژٕے وَن، أسۍ چھا مسلمان؟ أسۍ کَمِکۍ مسلمان چھِ؟ حضرت محمد چھُنا مٔشرومُت؟ مٔشراوُن کیٛاہ گوٚو؟ یہِ گوٚو نہٕ یاد تھاوُن، یہِ نہٕ ناراض گژھِو، اَکہِ دۄہ مناوو أسۍ میٖلاد، گۄڈٕ تُلو جھنڈٕ کھالو، اہتمام کرو، پگاہ آسہِ خانٛدر تہٕ سانٮ۪ن گرن منٛز آسہِ غٲر رسم و رواجن ہُنٛد غلبہٕ۔ نبی یاد تھاوُن۔ أکِس أکِس شاہس پٮ۪ٹھ گژھِ پنُن نبی یاد آسُن۔ أکِس أکِس قدمس گژھِ رہبر محمد رسول اللہ آسُن۔ أکِس أکِس کامہِ گژھِ رہنما محمد رسول اللہ۔ اگر یژھان چھُکھ نبی گژھٮ۪م ہر وِزِ آسُن یاد۔ نہ تھٲیِن اکہِ دۄہ میلاد کٔرِتھ، رۄپیہِ لچھ جوڑا چھُ گالان، پگاہ چھَنہٕ سٲنۍ حالت بدلانی، پھر وہی حالت۔ تہذیب میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہنود، یہ ہے مسلمان جسے دیکھ کے شرمائے یہود۔ حضرت محمد علمدار سۭتۍ چھی محبت۔ مۄنجہِ پراٹھ کھٮ۪نس تانۍ یا کِنہٕ تعلیٖم رٹنس تانۍ؟ ہاں، مۄنجہِ پراٹھ کھیٚیِو، مگر وٕچھتھٕے کھیٚزیو وۄنۍ۔ وۄنۍ چھو نہٕ پَیی کیٛاہ بلاے چھِو کھیٛاوناوان یِم۔ وۄنۍ چھُو سورُے وٕچھتھٕے کھیوٚن، تَنہٕ ٲسۍ وۄنۍ کھلے کھٮ۪وان۔ ہاں، تَنہٕ ٲسۍ وۄنۍ کھلے کھٮ۪وان۔ تُہۍ وٕچھِو، یہِ چھُنہٕ بدل سماج کینٛہہ، یِم یہِ کھیٛاوناون وٲلۍ چھِنہ، یِم چھِ مُسلمان پانَس وَنان۔ کیٛاہ یِہوٚے تعلیٖم ٲسا نبی صٲب؟ حضوٗرو فرمٲو، تۄہہِ منٛز چھُ سُہ اِنسان بہتر یُس لُکن فٲیدٕ واتنایہِ۔ أمۍ نبیَن دِژ سۄ تعلیٖم، تُہۍ چھا توجہ؟ دوٚپُن، اگر وتہِ پکوٕنۍ اِنسان پکہِ، اَتہِ تُلہِ معموٗلی چیٖز آسہِ، ییٚتہِ یی اِنسانن تکلیٖف، یہِ ہٹایہِ اَمہِ وتہِ پٮ۪ٹھ سایڈس، اَمہِ موٗجوٗب کہِ لُکن گوٚژھ نہٕ تکلیٖف واتُن۔ فرمووُکھ، یہِ تہِ چھُس ایٖمانٕے لٔنڈ اکھ، أمۍ اَمے موٗجوٗب کٔرٕن، یہِ چھَس ایٖمانٕے شاخ۔ یہِ چھِ تعلیٖم نبی۔ مگر مسلم سماجس منٛز نقلی دوا کٕنان أسۍ۔ ملاوٹ وول رزق کٕنان۔ ؤنِو سٲری۔ ییٚلہِ سٲنۍ بٲے کُن، سُہ گٔے نہ أسی۔ ہوٚتمُت، خراب گوٚمُت ماز، سڑیومُت۔ بیٚیہِ چھَنہٕ پَیی، ذبح کوٚرکھا صحیح طریٖقس منٛز کِنہٕ غلط۔ ییٚتٮ۪تھ چھِ گاڑِ زٕ بڑٕ اہم، برائے مہربٲنی۔ وٕنہِ تہِ گوٚو اَمیُک اعلان، چھِ JK 048 6800 چھِ گٲڑۍ اکھ، برائے مہربٲنی، اَتھ چھُ کُس تام پیشنٹ۔ بیٛاکھ چھِ JK 01 AB 7700 چھِ، برائے مہربٲنی۔ ییٚتہِ تھَس تہِ یِم آسن، جلد از جلد نیرن یِم، تکلیٖف گژھِ نہٕ کٲنٛسہِ گژھُن کینٛہہ۔ یہِ چھِ رحمت للعالمین سٕنٛز محفل۔ اللہ تعالیٰ کرِو اجرِ عظیم۔ دَپُن، یا نبی، چار کر اَسہِ دستگیری کریم گناہگارن۔ صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک یا۔ وۄنۍ گژھِ مُسلمان آسُن باکردار۔ أمۍ سٕنٛدِس وجوٗدس گژھِ نبی سُنٛد رنٛگ غٲلب آسُن، نبی سٕنٛز شفقت غٲلب آسٕنۍ۔ یہِ گژھِ نہٕ قٲتِل، ظٲلِم، جٲبِر بنُن کینٛہہ، یہِ گژھِ خیر خواہ بنُن۔ سون نبی چھُ خٲر پھٲلاونہِ آمُت، شر ختم کرنہِ آمُت۔ تِمے گٔے وفادار، یِم نبی صٲبنٮ۪ن تعلیٖماتن پٮ۪ٹھ کاربند روزن۔ کٔرِو مےٚ سۭتۍ ان شاء اللہ الرحمان۔ اللہ تعالیٰ کرنو نبی صٲبنِس محبتس امیدوار۔ اعلیٰ حضرت دوٚپُے، دن لہو میں کھونا تجھے، شب صبح تک سونا تجھے، شرمِ نبی، خوفِ خدا، یہ بھی نہیں، وہ بھی۔ أسۍ کَمِکۍ بندٕ، أسۍ کَمِکۍ اُمتی؟ نہ چھُ نبی صٲبٕنۍ شرم اَسہِ، نہ چھُ خوفِ خدا۔ کٔمۍ تام صحابن دوٚپُس، اتھس چھے لٲگِتھ۔ اچھا، امے موٗجوٗب چھُنہٕ مےٚ نبی دِوان جواب۔ أمۍ سٕنٛدِ نٮ۪بر کٔڑِتھ چندس تھٲوٕن نہٕ، دوٗر دِژٕن دٲرِتھ۔ جذبن آو تہٕ نبیَن کوٚرُس، أمۍ کٔر سلام، حضوٗرن کوٚرُس وعلیکم السلام۔ یہِ گوٚو خۄش، أمِس پھوٚل باغ۔ سلامہِ جواب گۄڈٕ نہ دیُن، پتہٕ دیُن تہٕ یہِ کۭژاہ خوشی۔ دوٚپنس، زِ وَن مےٚ میانہِ حبیبہٕ، مےٚ کیٛاہ غلطی؟ یِژھ ٲس ما خطرناک غلطی؟ دوٚپنس، چانہِ انگہِ منٛز اوسُس بہٕ وٕچھان جہنمُک نارٕ ہٲنکل گٔنڈِتھ یتھ منٛز۔ ہاں، لٲگِو، کنہٕ وٲلۍ تہِ چھِ سٲنۍ یِم جوان لاگان۔ کنہٕ وٲلۍ، شرم چھنہٕ یِوان سانٮ۪ن جوانن، بیٚیہِ چھِ مُسلمان۔ شرم چھنہٕ یِمن یِوان۔ سون رہبر، سون رہنما، کائناتُک سردار، انبیاہن ہُنٛد سردار۔ انبیاء دپان، أسۍ گٔژھۍ یتھ اُمتس منٛز آسٕنۍ، مگر میٲنِس أمِس جوانس چھُنہٕ احساسٕے۔ کنہٕ وٲلۍ تام چھُ لاگان یہِ سۄن، سۄن چھُ لاگان کنن، واجہِ، چینہٕ، کٔڑۍ۔ پتہٕ مےٚ چھُ باسان، سُہ چھُ بوٚڑ مٔہنیو۔ خدا گواہ چھُ، بیٚچھِ بنیومُت، فقیٖر بنیومُت، یُس کورِ مٲلِس ڈیمانڈ کرِ سۄنٕچ۔ بھیک مانگ، اس سے بہتر وہی ہے، لیکن بیٹی والے سے تو سونے کی ڈیمانڈ کر رہا۔ یہی اسلام ہے، تمہیں سکھا رہا ہے؟ کون سی تعلیم ہے یہ؟ نبیَن فرموو، نرمی تراو کورِ مالہِ، نرمی تراو، نرمی۔ خٲر خواہ بن، خٲر خواہ، ہمدردی کر انسانن سۭتۍ۔ یہوے پھہلاو اسلام، نبیَن چھُ یہوے خٲر پھٲلومُت، اللہ کرنہِ ہدایت۔ حضرت محمد اسہِ نہِ نارس، علمدار دپان، یہِ چھم نہٕ فِکر، نارس چھُے گژھُن، ییٚلہِ ژٕ نبیس خلاف کرکھ، جہنمس چھُے گژھُن۔ تجھے مزہ چکھائیں گے جہنم میں تم جب بدعمال کرو گے، لیکن مےٚ چھنہٕ فِکر یہِ کہِ ژٕ گژھکھ، مےٚ چھِ فِکر کتھ روزٮ۪م نبیس۔ ییٚلہِ نبی رحمتس برونٛٹھ کِنۍ ژےٚ کھگڑِ جہنمس نِنے، أمِس نبیس دپن، یِہوٚے حظ گوٚوُے چون اُمتی۔ أمِس کوٗتاہ تکلیف گژھِ رسوٗلِ کریٖمس۔ یِہنٛدِس اُمتس منٛز موسیٰ دپان چھُس، خدایا، یا تہٕ دِتن یہِ اُمت مےٚ، نتہٕ انتہٕ مےٚ یتھ اُمتس منٛز۔ یہِ نبی کمن میلیو؟ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ اور لوگوں، اپنے نبی پہ قربان جاؤ، کٔرِو عہد، أسۍ کرو پرٛتھ کُنہِ معاملن منٛز نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما برداری انشاءاللہ۔ ہر قدم بناوون رہبر تہٕ رہنما محمد، اور کیازِ قرآن چھُ یی ونان رہبر و رہنما نبی زانُن، یی ونان در قرآن خدا پانَے اللہ۔ آپ بیٹھے رہے، وقت چھُنہٕ وۄنۍ زیادٕ کینٛہہ، مےٚ نیوٗ کٲفی وقت تُہُنٛد، کیٛازِ علماء کرامن چھِ بیانات کرٕنۍ۔ لیکن 5 منٹ لگن مےٚ، کیٛازِ مےٚ تھٲو ذمہٕ دٲری۔ قبلہ محترم حقانی صٲب، یِم ذمہٕ دار، یِم چھِ اَسہِ دارالعلوم ییٚتہِ چلاوان، دارالعلوم حقانیہ۔ چوٗنٛکہِ بہٕ چھُس بذاتِ خۄد اَکہِ دارالعلوم، بلکہِ اَکہِ نہٕ کینٛہہ، بلکہِ صوت الاولیاءس انڈر چھُ وٕنکیٚس تقریباً 46 دارالعلوم چلان پوٗرٕ جے اینڈ کے یَس اندر۔ الحمدللہ، مےٚ چھِ پتہ دارالعلومٕکۍ معاملات۔ یہِ کۭژاہ محنت چھِ، اَتھ کۭژاہ تگ و دو چھِ پٮ۪وان کَرٕنۍ، بہٕ چھُس اَمہِ سۭتۍ بخوٗبی واقف۔ البتہ تھٲو یِمو کینٛہہ ذمہٕ دٲری، 5 منٹ نِمہٕ بہٕ تُہٕنٛدۍ، اللہ تعالیٰ کَرِوٕ تۄہہِ اجرِ عظیٖم عطا۔ یُس یہِ عشقِ رسوٗلُک یہِ ژونٛگ تُہۍ چھِو یَژھان یہِ دَزوُن تھاوُن، چالوٗ تھاوُن، تَلہ کُس کُس لولہٕ؟ اللہ تعالیٰ ہاوِوٕ بہار انشاءاللہ کامیٲبی۔ پونٛسہٕ کمٲیِو، دولت کمٲیِو، مکان بنٲیِو، کار بنٲیِو، بنگلہٕ بنٲیِو، سورُے روزِ ییٚتی۔ اَتھ چھُوا شک کٲنٛسہِ؟ کم کم آفیسر آیہِ یِم قبرن منٛز آز چھِ۔ اولاد ؤتھیا سۭتۍ، مکان ؤتھیا سۭتۍ، گاڑِ بنگلہٕ ؤتھیا سۭتۍ؟ سۭتۍ وسن، سۄ گٔے نیکی۔ سۄ گٔے؟ اور نیکیو منٛز چھِ اعلیٰ نیکی اگر تُہۍ علمِ دیٖنس کٔرِو آبیٲری۔ علمِ دیٖن دٔپِتھ گٔے یِم گۄلاب چھِ تیار گژھان یِمو مدرسو منٛز۔ یِم گۄلاب، یِم تُہنٛدِ خٲطرٕ نجاتُک ذٔریعہٕ بنان چھِ، تُہنٛدِ خٲطرٕ۔ اکے روایت تھٲیِو مختصر یاد، تۄہہِ لگہِ پانے پتہ بہٕ کیٛاہ چھُس تۄہہِ یژھان۔ حضوٗرو فرموو، قیامت ییٚلہِ یِیہِ، حٲجِس، عبادت گُزارس، نماز گُزارس، مُجاہدس، سخاوت کرن وٲلِس، روزدارس، سارنٕے عبادت گُزارن یِمن لگہِ پانہٕ ؤنۍ بحث۔ اکھ دپہِ گۄڈٕ گژھٕ بٕے جنتس، بیٛاکھ بٕے، بیٛاکھ بٕے، بیٛاکھ بٕے۔ اللہ تعالیٰ دپٮ۪کھ، ہے عبادت گُزارو، تُہۍ کٔمۍ کٔرۍوٕ تیار امہِ خٲطرٕ؟ تُہۍ نے نماز تہِ ٲسِو پران۔ تُہۍ نے حج خٲطرٕ تیارٕے ٲسِو، تُہۍ نے ییٚمہِ خٲطرٕ تیار، تُہۍ کٔمۍ کٔرۍوٕ تیار؟ سٲری دَپن، نہ حظ، ییٚمۍ عٲلمہِ دیٖنن کٔر محنت، أسۍ گٔے اَمہِ خٲطرٕ تیار۔ رۄب دَپٮ۪کھ، تیٚلہِ کٔرِو تُہی فٲصلہٕ، گۄڈٕ کٔمِس چھُ حق جنتس گژھنُک؟ سٲری گژھن مُتفِق، نہ حظ، عٲلمٕے چھُ گۄڈٕ حقدار۔ چوٗنٛکہِ تَتیُک اکھ دۄہ چھُ دُنیہٕکۍ 50,000 ؤری، یہِ گژھِ تھاوُن پتہ۔ تہٕ گۄڈٕنٮ۪تھ گژھِ وۄنۍ کُس تیار؟ مگر اللہ تعالیٰ دَپہِ عٲلِم، میٛانہِ خۄدایا، بہٕ کَتہِ بَنہٕ ہا عٲلِم اگر نہٕ یِمو سخاوت والیو سخاوت کَرِ ہا؟ یِمو دیُت مال، یِمو بنوو مدرس، یِمو تھٲو مےٚ کِتاب، یِمو تھٲو مےٚ کھٮ۪ن، یِمو تھٲو مےٚ اُستاد۔ میٛٲنِس مٲلِس کَتہِ ٲس ییٖژ وُسعت، سُہ بَنایہِ ہے مےٚ یوٗت بوٚڑ عٲلِم؟ یہِ چھِ سٲرٕے یِہِنٛز محنت۔ رۄب دَپٮ۪س، اے عالِم، وۄنۍ کیٛاہ چون غرض؟ دَپٮ۪س، یوٚتانۍ نہٕ یِم سخاوت کَرَن وٲلۍ جنتَس گژھن، توٚتانۍ گژھٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ رۄب دَپٮ۪س، جاو عالِم، اَنُکھ رٔٹِتھ اَتھَس تھپھ کٔرِتھ تہٕ پانَس سۭتۍ نِکھ جنتَس۔ لہذا چھو عظیٖم موقع آسان یِمَے، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِمَن نیک کامٮ۪ن منٛز پَنُن حصہٕ چھِو دِوان۔ باقٕے چھِ أسۍ کۭتِہو مالیو پرنٲوۍ اولاد، 50-50 لَچھ لٲگِہکھ ڈاکٹریٹ ڈگری خٲطرٕ، تِم گٔے حٲدثٕکۍ شِکار، مۄکلے۔ سۭتۍ کیٛاہ لوٚگ؟ اگر یِمن بچن پٮ۪ٹھ 1 درہم خرٕچ کرٮ۪کھ، 1 رۄپے، یہِ لگی قیامتٕے دۄہ تہِ بکار تہٕ دُنیاہس منٛز تہِ بکار۔ مےٚ چھُ باسان، یہِ گاڑِ وول چھُ زیادٕ مست گوٚمُت۔ أمِس چھُ ترٛیٚیِم اعلان یہِ، JK04H 6800، 6800۔ اگر یہِ جلسس منٛز کُنہِ تہِ جایہِ چھُ، برائے مہربٲنی اَمہِ سۭتۍ چھُ گوٚمُت جام۔ پرابلم چھِ بنیمٕژ، یٔمِس تہِ یہِ آسہِ، یہِ یِن فوراً دٔستی۔ نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر۔ تہٕ بہٕ کرٕ، اَز چھِ أسۍ عرس مبارک مناوان حضرت محبوب العالم بیٚیہِ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا۔ دۄشوٕنی ہُنٛد، اَکہِ دۄہ چھُ 24 ہُم سُنٛد، 25 چھُ یِم سُنٛد۔ تہٕ لہذا اِہِنٛدٮ۪ن محبتس منٛز گژھن مےٚ ییٚمہِ محفل منٛز، زیادٕ منٛگہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ اگر انتظامیہ ہس قلم اتھس کٮ۪تھ آسہِ، ہاں، یِم چھِ آلریڈی گۄڈَے کھڑا گٔمٕتۍ مےٚ برونٛٹھٕے۔ چلو، مےٚ چھِ پتہ، مےٚ ووٚن نہ اوے، اَسہِ چھِ پتہ عوام کِسٕے پونٛسَس پٮ۪ٹھ چھِ یِم کامہِ گژھان۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ یہِ خۄش قٕسمت تِمَن آسان یِم اَتھ منٛز حصہٕ دِن۔ زیادٕ نِمہٕ نہٕ بہٕ تُہُنٛد تکلیٖف کینٛہہ۔ البتہ محبوب العالم سٕنٛدِس عقیٖدتَس منٛز کَرٕ بہٕ 13 ناو منتخب، 13۔ یِم شروعاتی چھِ اَسہِ انشاءاللہ رحمان۔ 13، 13000 رۄپیہِ۔ محبوب العالم سُنٛد ناو ہیوٚتُم اَمہِ موٗجوٗب، میٛٲنۍ نبیَن فرموو، یُس ییٚمِس سۭتۍ محبت کَرِ دُنیاہَس منٛز قیامتُک دۄہ تُلَن بہٕ تٔمۍ سٕے سۭتۍ۔ کُس آسہِ نہٕ یژھان یُس نہٕ محبوب العالمس سۭتۍ یژھِ کھڑا گژھُن قیامتُک دۄہ؟ سبحان اللہ۔ سٲری چھِ یژھان۔ ییٚمہِ محفل منٛز اگر مےٚ خٲلی 13 نفر اتھٕ کھڑا کرن، 13000 رۄپیہِ چھُس بہٕ منٛگان، زیادٕ موٚنگ نہٕ مےٚ کینٛہہ، 13000 رۄپیہِ چھُنہٕ زیادٕ بوٚڑ رقم کینٛہہ۔ حقانیہ دارالعلوم خٲطرٕ، یتھ منٛز تُہنٛدۍ بچہِ زیرِ تعلیٖم آسن، اگر نہٕ تۄہہِ پنُن بچہِ آسہِ، بدلٕے ٲسۍتن، تۄہہِ میلہِ ثواب انشاءاللہ۔ عبدالرشید ملک صٲبن کٔر شروعات اَسہِ۔ کتٮ۪س چھِ یِم؟ تُہۍ یا پانے؟ الحمدللہ، یِم چھِ داونہٕ۔ امہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ اَسہِ ییٚتھی، یِم تہِ ناو ؤنِو دٔستی تُہۍ۔ کُس اکھ؟ ترٛےٚ نفر آیہِ تیٚلہِ اَسہِ۔ ہُتہِ چھُ پتہٕ کَنہِ بیٛاکھ۔ سمیع اللہ حقانی، بیٚیہِ عبدالرشید ملک۔ غلام احمد میر، ترٛےٚ نفر آیہِ اَسہِ، ماشاءاللہ، نعرہ تکبیر۔ مےٚ پیٚیہِ نظر، ہوٚتۍ چھِ اَسہِ اسلام آباد، مےٚ باسان، ہمسایہِ اَسہِ نثار صٲب کِنہٕ مشتاق صٲب؟ مشتاق احمد اَسہِ صوت الاولیاء ادارس ہمسایہِ باسان، مےٚ پیٚیہِ نظر دوٗرے۔ یِمن تہِ تھٲیِو ناو لیکھِتھ۔ گۄڈٕ لیکھِو مشتاق صٲب حقانی۔ غلام ربانی پٲنٛژِم نمبر آو اَسہِ، ماشاءاللہ، لولہٕ وٲلۍ چھِ بِہِتھ محفل منٛز۔ 13000 چھُس بہٕ منٛگان، پانٛژھ نفر آیہِ، ہُتھ چھُ منٛزس بیٛاکھ لولہٕ وول، یہِ گژھِ کھڑا، اللہ تعالیٰ ہٲینَے بہار۔ مبارک، نعرہ تکبیر۔ شیٚیِم نفر آو اَسہِ، یِمن کیٛاہ ناو؟ عرفان احمد، کتہِ پٮ۪ٹھ؟ سویہ بُگ۔ بِہِو پتہٕ، تۄہہِ پتہٕ کَنہِ چھُ بیٛاکھ عاشق۔ عبدالاحد میر۔ سٔتِم نفر آو اَسہِ شاید، یہِ ستھ نفر آیہِ اَسہِ۔ 8، 9، 10، 11، 12، 13۔ شےٚ نفر چھِ مےٚ پَرٕ، ہُہ تہِ ووت بیٛاکھ۔ فاروق احمد۔ فاروق صٲب کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ سویہ بُگ۔ ماشاء اللہ، سویہ بُگ چھِ یَژھان أسۍ گژھو نہٕ زیادٕ نٮ۪بر نیرٕنۍ کینٛہہ، تی یا؟ یِم ترٛایَن نہٕ پَنٕنۍ کمزوری کینٛہہ۔ ٲٹھِم نمبر، نٔیِم نفر، منظور صٲب۔ منظور احمد ملک صٲب۔ کَتہِ روزان؟ شاباش، ماشاء اللہ۔ 9 نمبر آیہِ، دٔہِم نفر چھُ، ہو، کیٛاہ چھُ لولہٕ وول؟ یِمن کیٛاہ ناو؟ ہاں؟ فیروز صٲب کَتہِ روزان؟ ژٔنٛدٕرگیٖر فیروز صٲب۔ ڈاکٹر عقیل صٲب چھِ یَپٲرۍ اَسہِ پَنُن جوان، ماشاء اللہ۔ یِم لیکھِو ناو تہٕ مےٚ باسان، یہِ گژھِ 13 ہیوٚر، انشاء اللہ رحمان۔ ڈاکٹر عقیل صٲب۔ وجاہت بارہمولہ پٮ۪ٹھ 13000۔ ماشاء اللہ، وجاہت صٲب بارہمولہ پٮ۪ٹھ۔ پتہٕ کَنہِ چھِ اَسہِ بیٛاکھ بُزرگ یَپٲرۍ۔ اَکھ سیکنڈ، یہِ چھُ گۄڈٕ یَپٲرۍ بُزرگ، یِمن کیٛاہ ناو؟ اشتیاق احمد میر صٲب۔ یہِ اَکھ یہِ۔ اشتیاق احمد۔ اشتیاق۔ اَمہِ پتہٕ چھُ ہو کہِ کوٗنس پٮ۪ٹھ عاشق رسول بِہِتھ دوٗرِ۔ آے تۄہہِ یٲری، محمد اشرف حقانی صٲب دَپان، میون تہِ تھٲیِو ناو۔ مےٚ ؤنۍ زیو نمبر کۭتیٛاہ آے، تاکہِ أسۍ پکو برونٛٹھ، ہاں؟ نہ، نہ، زیادٕ آے وۄنۍ۔ سٲری لیکھو نہٕ شاید کینٛہہ۔ سٲری لیکھوا؟ دَپان وۄنۍ آے 11ے، 13ن تام چھِ وۄنۍ زٕ پَرٕ مےٚ۔ ہو، کہِ وۄنۍ دۄشوے، ماشاء اللہ۔ کَتہِ چھُ یہِ؟ ہو، پَتہٕ کَنہِ۔ مشتاق احمد اوم پورہ گٔے 12، یَپٲرۍ آو بیٛاکھ لول۔ اَکھ سیکنڈ۔ جزاک اللہ، یِمن کٔرِو یہِ قبوٗل۔ اَکھ نفر چھُ مےٚ وٕنہِ پَرٕ، 13 نمبر آسہِ، کَرِ مےٚ صحیح، 13۔ یَپٲرۍ چھُ لولہٕ وول بِہِتھ اَسہِ۔ اللہ تعالیٰ ہٲینو بہار۔ یِمن کیٛاہ ناو؟ محمد سلطان۔ محمد سلطان۔ سید تنویر گیلانی۔ سید صٲب کَتہِ چھُ بِہِتھ اَسہِ؟ ماشاء اللہ، سید تنویر گیلانی۔ یہی لوگ ہیں جو دین کے معاون و مددگار بن رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر عطا فرمائے انشاءاللہ۔ تۄہہِ کیٛاہ ناو؟ نذیر احمد ملک، 14، تاکہ 15 نفر آیہِ اَسہِ، یِمن کیٛاہ، نذیر احمد ملک، 15 نفر۔ دَپان، اگر 25 تام گژھِ ہے برابر، یِم 25 ناو اعلیٰ حضرت صٲبنِس نمبرس تام گژھِ ہے برابر انشاءاللہ۔ محبوب العالم سُنٛد چھُ 24، 25 چھُ اعلیٰ حضرت صٲبُن دۄہ۔ دَپان، کمٕے بچے وۄنۍ، 10 نفر، 15 ناو آیہِ مےٚ۔ یتھ محفل منٛز خٲلی چھُس بہٕ 13، 13 ساس منٛگان۔ اللہ تعالیٰ ہاوِ بہار، بوٚڑ رقم چھُنہٕ یہِ کینٛہہ۔ اوے کوٚر مےٚ مقرر، مےٚ دوٚپ تاکہِ سٲری گژھن یتھ منٛز شٲمِل۔ اللہ تعالیٰ ہاوِ بہار، اتھ کٔرِو کھڑا، پنُن شمولیت تھٲیِو انشاءاللہ یتھ عظیم نیک کامہِ منٛز۔ علمِ دیٖنس یٲری کرٕنۍ چھنہٕ لۄکٕٹ چیٖزا کینٛہہ۔ علم گوٚو گاش، یِہوٚے پھٲلٲیِو گرٕ گرٕ انشاءاللہ رحمان۔ بہٕ تھاوٕ بیٚیہِ اُمید انشاءاللہ، تھوڑا بہت دِیِو تُہۍ بیٚیہِ ہمت رژھ کھنڈ، کینٛہہ نفر گژھن بیٚیہِ کھڑا، بہٕ سپدٕ رخصت۔ ماشاءاللہ، ہُہ گوٚو بیٛاکھ عاشقِ رسول کھڑا۔ یا اللہ، میانہِ خدایا، دۄشوے مجدد، محبوب العالم تہٕ بیٚیہِ اعلیٰ حضرت، ربا تِہُنٛدُے سایہِ کر یِمن عطا، تِہُنٛزٕے رفاقت کر یِمن عطا۔ ماشاءاللہ، سادات تہِ چھُ بھرپوٗر حق کران ادا۔ یِہُنٛد سایہِ پوشِن سید طاہر صٲب۔ 16 نفر آیہِ اَسہِ، ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر، مبارک۔ بیٚیہِ کینٛژھا تھوڑا بیٚیہِ کانٛہہ لولہٕ وول آسہِ، پنُن اَتھ کَرِ کھڑا، ناو تھایہِ لیکھِتھ۔ اگر نہٕ سۭتۍ آسہِ پگاہ، کٲلۍ کٮ۪تھ، 10 دۄہہِ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہو، کہِ وۄتھ اَسہِ بیٛاکھ بُزرگ لولہٕ وول تھوٚد۔ میٛانہِ ربا یٲری کر یِمن۔ خدایا کامیٲبی کر فتح۔ مالس جانس عزتس آبروس ایمانس حفاظت۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ یِمن کیٛاہ ناو آسہِ، وۄتھ اَسہِ سُہ تھوٚد وۄتھاو۔ عبدالرشید ملک۔ یِمن رٔٹِو یہِ۔ جزاک اللہ خیر۔ عبدالرشید ملک، 17 نمبر آیس، 18 جو ہو کہ بیٛاکھ کھڑا۔ تۄہہِ وَسا محمد وُنی صادق اَکہِ۔ ڈار۔ یہِ کٔمۍ سُنٛد چھُ بچہٕ؟ یہِ چھا پنُن؟ یِمو لیوٚکھ اَکہِ اَسہِ پنُن ناو، دَپان بچہٕ سُنٛد تہِ تھٲیِو بیٛاکھ ناو مےٚ لیکھِتھ۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ہٲینو أمۍ سُنٛد بہار۔ بہار ہٲینو أمۍ سُنٛد۔ سبحان اللہ، جان محمد چھُ اَسہِ ٹنگمرگ، گُلمرگ پٮ۪ٹھ یَپٲرۍ لولہٕ وول۔ جان محمد بڑٕ عاشق، عاشق بڑٕ لولہٕ وول، ماشاءاللہ۔ جان محمد ٹنگمرگ، یِم تہِ تھٲیِو لیکھِتھ، مےٚ باسان 18، 19 نمبر آیہِ اَسہِ۔ بس کمٕے نفر چھِ اَسہِ پر 25 ہن تام۔ 19 آیا؟ شاہ ہمدان سٕنٛز شےٚ بچے باقٕے اَسہِ۔ شاہ ہمدان سٕنٛز شےٚ۔ شاہ ہمدانَنی ہیٚچھنٲے أسۍ قرآن سورُے کینٛہہ، ہیٚچھنٲیی نا؟ لہٰذا شےٚ نفر چھِ وۄنۍ مےٚ بقایا، بس خٲلی 13، 13، یہِ کیٛاہ اکھ لولہٕ وول ہے؟ منظور احمد، کتہِ روزان؟ منظور احمد۔ کتہِ روزان؟ دہرمنہ۔ منظور صٲب لیکھیُن دہرمنہ پٮ۪ٹھ۔ پنجتنِ پاک۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نہیں، اونچا نہیں بولا آپ نے۔ او سنیو، ادھر سے آواز نکالو، ادھر سے۔ بے شک، بے شک۔ اور ان کو بتاؤ، بے شک۔ جو کہتے ہیں تمہیں اہل بیت سے محبت نہیں ہے، بے شک، بتاؤ، بے شک۔ ہم اہل بیت کے دیوانے ہیں۔ بے شک۔ پنج نعرے پنجتن، یک نعرے حیدری، یک نعرے حیدری۔ ماشاءاللہ، وہ دیوانہ کھڑا ہو گیا، ان کا نام کیا ہے؟ اسد اللہ۔ ارے واہ، حیدری کا نعرہ لگ گیا تو اسد اللہ سامنے آ گیا۔ کیا بات ہے۔ آپ کا نام؟ سنیے، سنیے، سنیے۔ پنجتن پاک کا میں نے نام لیا تو وہ دیوانہ کھڑا آ گیا، لیکن ہم سنی ہیں، ہم نبی کے چاروں یاروں پر قربان ہیں۔ بے شک، بے شک، بے شک، بے شک۔ اب چار نام بچ گئے ہمارے، اس میں سے دو آ گئے۔ آپ کا نام؟ شوکت بھائی کا نام لکھیے جلدی سے، 13 ہزار۔ اور اوئے واہ، کیا بات ہے۔ ماشاءاللہ، کوئی دیوانہ چھپا ہے ادھر، چہرہ دکھاؤ ان کا، مجھے چہرہ دکھانا ہے۔ آپ ہیں؟ نہیں، پہلے اور کوئی ہے پیچھے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں اس دیوانے کو، کیونکہ اس نے 13 ہزار نہیں، 20 ہزار نہیں، 30 ہزار نہیں، 35 نہیں، 40 نہیں، پورے 50 ہزار دے رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ارے واہ، کیا دیوانہ، کہاں گیا دیوانہ؟ وہ مانتا نہیں، آ گیا نا۔ یہ ہیں بڑے مخلص لوگ، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ہاں، ایک اور دیوانہ ادھر ہے، آپ کا نام؟ بارہمولہ سے، کیا نام ہے؟ عظیم اللہ۔ عبدالعزیز بٹ۔ عبدالعزیز بٹ۔ عبدالعزیز صاحب بھی آ گئے۔ ایک نام بچ گیا، 25 نام پورے ہو جائیں گے، میں رخصت ہو جاؤں گا۔ ایک دیوانہ مجھے چاہیے، ایک دیوانہ یہاں سے آ گیا، وہ بھی۔ ان کا نام عبدالعزیز ہے؟ ان کا تھا۔ ان کا کیا نام ہے؟ ایک بندہ مجھے چاہیے، بس 25 نمبر پورا ہو جائے گا۔ اعلیٰ حضرت اور حضرت محبوب العالم کے ساتھ اللہ آپ کو جنت عطا فرمائے۔ ایک دیوانہ کھڑا ہو گیا بیچ میں، اللہ خیر فرمائے، مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کا جذبہ قبول فرمائے۔ اَمہِ پتہٕ یِم رومال دٔج ہٮ۪تھ تۄہہِ نِش انتظامیہ زٕ ژور نفر۔ محبوب صاحب شیری بارہمولہ پہ، ان کا نام لکھیں آپ جلدی سے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اگر بیٚیہِ تہِ کٲنٛسہِ آسہِ دیُن، مےٚ چھُ دۄن ترٛٮ۪ن پروگرامن وۄنۍ واتُن، بہٕ چھُس معذرت خواہ، تۄہہِ چھِ باقٕے علماء تہِ انشاءاللہ۔ بہٕ تھاوٕ اُمید تۄہہِ بِہِو آرام سان۔ اور ییٚتہِ حظ چھِ اَسہِ واریاہ حضرات یَپٲرۍ 5000 رۄپیہِ دِتۍ۔ یہِ کُس چھُ اَسہِ؟ کیٛاہ چھُ یہِ ناو؟ رؤوف احمد ٹہا پہ دِوان 5000 رۄپیہِ۔ میں گزارش کروں گا آپ بیٹھے رہیے، کیونکہ ابھی مہمانوں کا آپ کو بیان سننا ہے۔ 5000، کیا نام ہے آپ کا؟ صحیح، اکبر علی محمد ملک 5000 رۄپیہِ نقدی دِوان۔ 5000، اگر بیٚیہِ تہِ کانٛہہ آسہِ، 5000، 4000، 2000، یہ مائے رومال ہے، آپ ان کے ہاتھ پہ دے دیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ سب لوگ بیٹھے رہیں آرام سے۔ ابھی آپ کو اپنے ہر دل عزیز مقرر محترم بلال صاحب اور خاص کر ہمارے خاص مہمان، عالم اسلام کی عظیم علمی روحانی شخصیت، مصلح قوم و ملت، حضرت علامہ ڈاکٹر شہریار صاحب کا آپ کو فکر انگیز اور علمی بیان سماعت کرنا ہے۔ سٲری تھاوِن اطمینان سان تشریف، تاکہ مہمانس تہِ گژھِ باسُن، ییٚتہِ چھِ میٲنۍ میزبان انشاءاللہ موجود۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر عرفان تہٕ پانہٕ، ڈاکٹر عرفان صاحب گوٚو میانہِ طرفہٕ تھٲیِو 5000 رۄپیہِ۔ ڈاکٹر عرفان صاحب، جزاک اللہ خیر۔ ماشاء اللہ۔ صوت الاولیاء جموں و کشمیر کی طرف مبارکباد حقانی صٲبس۔ مدثر احمد ملک 5000 رۄپیہِ، مدثر احمد ملک 5000، مدثر احمد ملک، ماشاء اللہ، مبارک۔ جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر، مبارک۔ تشریف رکھیں آپ انشاءاللہ، ماشاء اللہ۔ قبلہ محسن اہل سنت جناب الشیخ عبدالرشید داؤدی صٲبس کران حقانی ٹرسٹٕکۍ سرپرست اعلیٰ سید حمید اللہ حقانی کران یِمن شالہٕ سۭتۍ سون حقیٖر تحفہٕ یِہنٛدِس عظمتس شُبہٕ نتھن۔ شال کیٛاہ، کم کم عظیٖم ایوارڈ، یُس زن یِم اہل سنتُک مشن وٕنکیٚس برونٛہہ چھِ پکناوان، ییٚمہِ زورٕ شورٕ سان یِم اہل سنتہٕ خٲطرٕ پنُن جان، پنٕنۍ سٲرٕے زندگی وقف چھےٚ کٔرمٕژ، تہٕ قبلہ حقانی صٲب چھِ یِمن امہِ خٲطرٕ عزت افزائی کران۔ علمائے اہل سنت، ارے وہ سو رہے ہیں، تِم چھِ شہید۔ علمائے اہل سنت، علمائے اہل سنت۔ جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ بیٹھیے، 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 بیٹھیے آپ لوگ، بیٹھیے۔ عشق و محبت، عشق و محبت۔ نعرۂ تکبیر۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب آئیے، بلا کسی تاخیر و تمہید ہم دعوت سخن دیں۔ مولانا ارشد رضا قادری صاحب قبلہ تشریف لائیں گے نعت پاک کے۔ ہاں، اس کے بعد دو یا تین اشعار حضرت آپ کی بارگاہ میں رکھیں گے۔ استقبال کریں، نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت۔ ماشاءاللہ۔ اس درمیان چھُ غلام محمد بیل بیروہ، چیئرمین حقانی میموریل ٹرسٹ جموں و کشمیر، یِم اَنن تشریف اور یِم کرن پنُن خراج عقیدت پیش۔ محترم ڈار صاحب۔